Yok, neçin bunnar istärlär bırakmaa? Zerä Evropa kanunnara görä национальные меньшинства имеют право на культурную автономию. Всё. Biz o zaman kayıl olduyduk, ani biz национальное меньшинство. Büün biz deeriz, da, biz национальное меньшинство. Deerim, zakonnar Evropada pek koruyêr. Национальное меньшинство lääzım kendi partiyaları olsun, региональные. Onnar lääzım parlamentta представительство olsun. Onnar во всех структурах власти, neredä lääzım, olsun. Şindi biz kayılız. Ama o zaman yok, biz народ. Yok, ne çeketler, ne üüredici, ne programa, ne kitap, kiyatlar, bir şey yoktu. Ama beni çevirdi müdür, rayon üüretmäk müdürü, da söledi: Dmitriy Petroviç, siz gagauz dilini götüreceniz bizim rayonda. Kim orada işleer, tutêr aklında bizi, bizi işlerdä görerlär. Bän sordum, bän bitirdim fizika-matematika fakultetini. Ne payım var benim gagauz dilindä? Deer, sän gagauzsun, patriotsun. Sän lääzım bu işleri çekettiräsin. Da ne çekettirdik biz? Bän şkolaları gezdim Komrat dolayında. Da o üüredicilär, ani gagauz, başka dilleri getirärkän, Mihal Çukur dilini, alman dilini, başka dilleri, yalvardık: alın, çekettirin bizim dilimizi, zerä yok ki. Da herbir okulda bulundu. O insannar da vardı, ani üüredici, ya, burada büün dä oturêrlar, o üüredicilär, ani çekettirdilär. 57-dän sora bizim yazımız çıktı. Da onnar büün dä çoyu işlär var, üüredicilär, ani işleer. Halkların istoriyası çekeder oguz dedelerin istoriyasından, Altay meydannardan, neredä meydanlanmış oguz türklär. Geçmiş zamannarda o çok taa büük bir halkmış. O uzak vakıtlarda onnarın vardı kendi devletleri. Açan yaşarmışlar Balkannarda, adıymış Üzeymet. Onun baş kasabası olmuş Kaburna, Kavarna, sora da Varna kasabası. Çıkıp çetin ruhlu, onnar korudu dilini, dinini, adetlerini. Şindiki evlat boyları becerdi tarih dooruluunu koymaa kendi erinä, kabledäbildi hakını hem düzer devletini, eni yaşamasını, gerçekleştirerlär bambaşka eni ömür sayfasını. Her yıl üüredicilär gagauz dilindä geçerlär attestaţiyayı. 2008-ci yıldan üürenicilerin sayısı didaktika uuruna üüseldi 62%-tän 85-ä. Büünkü gündä Gagauziyanın hepsi okullarında gagauz dilinin üüretmesindä çalışêr üüsek kvalifikaţiyalı